Êlâo hĭn kâo ăt mâo bi mni lač jăk Aê Diê. Hlăm kơ jih jang găp djuê êpul anak čư̆ čhiăng Dega drei dôk hlăm čar Dap Ngư, hlăm čar Siam, hlăm čar Amêrik, čar Amêrik. Snăn. Bi anăn phung nô Yuăn ñu lač čar Mỹ, nước Mỹ snăn. Snăn hĭn bi mni lač jăk Aê Diê, leh drei kăp dŭng mơ̆ hlăm êwa angĭn, lăn mrâo, Aê Diê mrâo anei. Sĭt nik drei čiăng mâo mơ̆ng lu mông brah, tui si klei mkă mă leh ƀiă mâo mơh, snăn. Klei yăl dliê anei, klei yăl dliê klei tŭn, klei dôk hnơ̆ng ƀơ̆ng huă anak čư̆ čhiăng drei, Dega drei, wăt hlăm tar ƀar lăn ala anei, ya ngă mâo klei bi blah ngă, ya ngă klei bi mneh, klei bi msao. Phung knhâo prŏng, ñu prŏng mơh, phung knhâo điêt, ñu điêt mơh, snăn. Arăng hĭn, anăn yơh ƀuôn sang drei, anak čư̆ čhiăng Dega drei, Jrai, Êđê, ñu msĕ snăn. Nuk dŭm ta ka hlâo dih, tơdah tơ jah leh, jah hma, jah drôm. Leh jah drôm anăn, drei ngă anei ñu thŭn, dua thŭn, leh anăn drei lui hĭ, truh êma thŭn, năm thŭn, mâo ayŏng adei mkăn jah, leh anăn sua wĭt, dui sua wĭt mơh. Đa truh 10 thŭn, kyâo đu drŭng, đu prŏng, đu bai, đu sung, drôm jah, ăt sua wĭt mơh, anak čư̆ čhiăng Dega drei. Ka leh kơ anăn, truh ară anei hĭn, klei mdơ̆ng pŭt, mdơ̆ng sang, guê hma, leh anăn mĭn mă sa met, ka leh sa met, mĭn mă sa gam, sa gam sa pah anei, ka djŏ, ka djŏ, ăt kơ klei bi mneh, klei bi msao, tơl klei bi čĭk, klei bi čăm. Đa truh klei djiê leh klei blŭ kđăl. Ya ngă, ƀiădah drei ka thâo hluh thâo săng ôh klei hdĭp drei. Anăn jing bruă anăn, anăn jing bruă anăn, bruă mơ̆ng yang jhat. Bruă mơ̆ng yang jhat yơh, čiăng drei bi mneh bi msao hdơ̆ng găp, hdơ̆ng djuê, anak čư̆ čhiăng Dega drei. Snăn, anăn yơh bruă ñu. Anăn ară anei hĭn, drei bi mni lač jăk Aê Diê, drei đăo Aê Diê. Drei đăo Aê Diê anăn, drei mă klei khăp. Klei khăp Aê Diê anăn, ñu pia arăng amâo dưi blei hŏng ăt hŏng mă ôh, snăn tơdah drei mă klei khăp Aê Diê. Tơdah drei leh ta đăo Aê Diê, leh anăn, ăt drei leh bi hdơr, leh anăn msĕ si klei soh anăn, tui ñu, ñu ka djiêu, ñu ăt dôk. Tơdah drei mâo klei snăn, drei nao dua nah, drei leh bi mkra. Ñu pia knông guê gơ̆, ƀă hlăm lŏ, ƀă hlăm hma, ƀă hlăm sang. Bi tŭ ư gơ̆, ăl gơ̆ sa pah, sa gam, ăl gơ̆ truh mâo hĕ, dôk anei dôk dih, sĭt mơh, sĭt tơ mâo, mâo tơl truh, mâo tui ôh, mâo tơl truh, dah tơ ƀơ̆ng huă, mâo mông mnĭt ôh, snăn, anăn sang ta, tơ mâo kƀah klei khăp. Tăp năng drei ngă, drei pia ngă tlĕ, drei pia ngă dŏp. Leh mă krač čĭ mnư̆ gơ̆, leh anăn mă tuh huê gơ̆, snăn, đa koh, nao mni ya mta mnơ̆ng gơ̆ tŭ pla pnăn. Snăn. Anăn msĕ si anak čư̆ čhiăng Dega drei, msĕ si ñu kƀah hlăm klei đăo, leh anăn kƀah hlăm klei mĭn. Snăn. Anăn brei drei mâo klei mĭn. Klei mĭn jăk, mơ̆ng klei mĭn siam, mĭn êlan. Anăn drei dlăng tnăk, ƀăng dlăng ôh tơ tlôn. Anăn hĭn tơdah leh drei đăo kơ Aê Diê. Drei đăo kơ Aê Diê, anăn Khua Yang tơdah sa čô dôk hŏng Yang Krist, jing mnuih mrâo yơh. Anei mnơ̆ng đăo jing ka kơ jơh, snăn. Anăn jing klei bhiăn Aê Diê. Klei bhiăn Aê Diê. Tơdah drei čiăng jŭm hlăm ƀuôn doh jăk ñu. Ñu pia sĭt nik, drei amâo dưi ngă jih ôh klei bhiăn msĕ si 613, nô ñu pia klei juăt, Jrai pia klei juăt, Êđê pia klei mta klei bhiăn ñu anăn. Drei amâo dưi ngă jih, tui arăng iêp jih ksiêm. Ƀiădah brei bĕ drei ngă, drei đăo, drei mâo klei gưt kơ Aê Diê. Snăn kơh Aê Diê ñu srăng pap kơ drei. Snăn. Dah jih ară anei hĭn drei ƀuh, jih jang găp djuê êpul anak čư̆ čhiăng Dega drei, hlăm hma, hlăm pŭt, hlăm ƀuôn, drei ƀuh tơl anei, tơl dih, jing ai mang mơh. Snăn lăn ala anei hĭn, jih phung Yuăn klin sua mă, đa ñu mă mơ̆ ƀiă ôh, Yuăn pia leh hàng héc. Hàng trăm héc, hàng nghìn héc, ăt ñu dưi mơh. Ƀiădah drei amâo dưi bi kdơ̆ng ôh. Ƀiădah ngă hdơ̆ng Dega drei, hdơ̆ng djuê anak čư̆ drei. Leh drei dưi ngă, dưi anăn jing sa mta klei soh, klei bhiăn. Klei bhiăn Aê Diê ñu soh mơh, leh anăn klei bhiăn hlăm lăn ala drei ăt soh mơh, klei bhiăn anăn. Snăn hĭn, jih jang phung dôk kơ dlông lăn ala anei. Aê Diê jih jang hlăm hdruôm hră klei Aê Diê blŭ, ñu jih jang soh hăt tơl amâo mâo klei guh kơang Aê Diê ôh. Snăn ya ngă. Tui si ñu blŭ hlăm hdruôm hră Yakơ dĭng pă, êlan sa êlan, truh êlan năm êlan. Mơ̆ng kbiă hriê klei bi blah ngă, mơ̆ng kbiă hriê klei bi mneh msao, mơ̆ng kbiă hriê klei bi čuôt ôh, kbiă mơ̆ng diih, ƀiădah klei tluh diih. Tơdah hĭn hlăm čar kơ prŏng, kbiă mơ̆ng knŏng lăn yơh. Kbiă mơ̆ng anăn kơ hgui anăn. Leh anăn klei čiăng klei čuă klei kiă kriê. Leh jing yap ñu jing prŏng. Jing yap ñu jing mâo klei năng. Snăn. Anăn jing sa mta klei soh hŏng bruă Aê Diê prŏng. Snăn drei tơdah drei hriăm klei blŭ, drei srăng ƀuh, drei srăng thâo klei anei. Si ngă drei tơdah hriăm klei blŭ, drei hriăm klei đao klei bhiăn. Ƀiădah klei luật pháp, tư pháp, drei thâo yơh, klei bruă ñu mơ̆ng lăn ala ngă anăn. Si ngă lăn ala ngă, ƀiădah lăn ala ñu amâo thâo, ñu knŏng thâo mơ̆ng ñu pô, knŏng thâo mơ̆ng ñu pô, knŏng thâo hing ang ñu pô. Ƀiădah drei đăo kơ Aê Diê, drei srăng ƀuh. Si ngă drei srăng ƀuh, drei srăng thâo. Aê Diê lač, boh lăn anei Aê Diê srăng bi rai hĕ. Jing Khua Yang Yêsu Krist ñu rai. Ñu lač, Khua Yang Yêsu Krist Aê Diê srăng bi rai hĕ, jih jang boh lăn ala anei. Leh Aê Diê jăm jing. Leh boh lăn ala dơ̆ng, leh anăn dôk hlăm ƀuôn jăk Aê Diê, hlăm ƀuôn guh kơang Aê Diê. Jih jang klei bi blah ngă, leh anăn ñu srăng rŏk leh. Anăn drei ƀuh anei klei bi blah ngă, čar anei čar dih, bi đa bi mă knŏng lăn, đa bi mă klei kiă kriê, đa bi mă čiăng dôk kơ ñu ƀĕ dlăng, klei čar prŏng hĭn mơh. Anăn jing Dê ƀiă klei čŭn, klei čŭn, klei hưp ham, klei anăn čiăng hdĭp klei čŭn. Ƀiădah Aê Diê brei kơ mnuih dôk hlăm lăn ala anei, hlăm klei tăp mđơr, hlăm klei mâo klei khăp, mâo klei êpat. Snăn êjai mmông drei dôk hlăm Khua Yang Yêsu Krist, drei dôk guôn mmông, guôn hrei Khua Yang yŭ ki, leh anăn drei srăng drông mơh, sa ti Khua Yang Aê Diê yŭ, leh anăn drei srăng nao ti anôk anăn. Ti anôk anăn yơh, amâo mâo klei phung čhat, amâo mâo phung ƀai, amâo mâo phung krĕ, amâo mâo phung tlĕ, amâo mâo phung dăp, hlăm hdruôm hră klei Aê Diê blŭ leh, ñu mâo leh. Anăn jih jang tui kâo ƀuh, tui kâo ksiêm, kâo dlăng. Leh amâo mâo klei ăt ênang ôh, leh nao kơ klei Aê Diê blŭ anei, hlăm Aê Diê ñu ktrâo leh. Aê Diê ñu lač hlăm hdruôm hră ñu, klei Aê Diê blŭ jing klei mngač, leh anăn klei hdĭp mnuih, tơdah drei tui klei ñu pă. Wăt hlăm kđeh anei, dah truh hlăm mngăt, drei ăt mâo klei hdĭp, drei mâo klei hdĭp msĕ. Dah hlăm kđeh anei, drei mâo klei rŭng răng, klei ngă, klei măk ƀai, klei jhat. Čiăng lač Aê Diê ñu amâo dưi ñăn drei, amâo dưi tŭ drei jing anak čô ƀuôn sang ñu ôh. Kyua anăn yơh, msĕ si Aê Diê jing leh Ađam. Ađam msĕ si ơi adei anăn, ñu dôk hlăm war adei anăn, dŭm êbâo thŭn leh. Ñu pia đa thành công. Jing mnuih sĭt leh. Ƀiădah ăt mâo mơh leh, ñu lŏ jing mnuih tal dua dơ̆ng. Si ngă tal dua anăn, mniê. Anăn mniê anăn amâo mâo dưi klei thành công ôh, lĕ klei kơ yang jhat. Snăn msĕ si ka anăn anei. Ară anei hĭn, Aê Diê ñu mkra êlan čiăng wĭt kơ ñu, leh anăn drei đăo kơ Khua Yang Yêsu Krist. Yêsu Krist yơh, Aê Diê kăp drông drei, kăp mă drei, Yang Mngăt Jăk anei jing ksiêm drei, klei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă drei. Si ngă klei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă drei, klei hdĭp drei. Ñu pia anăn luật pháp, anăn thiên đàng, leh anăn tư pháp thiên đàng, leh sĭt bi ñu. Anăn anei, khăn drei bi tui hĕ, bi gưt hĕ, kăn drei tui ñu anăn. Anăn Khua Yang Yêsu, Aê Diê ñu blŭ, đăm khăp kơ lăn ala ôh. Lăn ala, kđeh tluh, klah tluh, lăn ala rai tuč. Tơdah drei khăp kơ lăn ala, yua drei khăp lăn ala yơh, drei amâo mâo tơl truh klei bi mneh, klei bi msao. Kyua drei khăp lăn ala yơh, anak čô drei hĭn. Arăng mplư anak čô drei mă bruă, anăn mă bruă, arăng đa Sài Gòn, đa Nha Trang, đa tơ anei tơ dih. Anăn jing sa mta klei arăng mplư drei. Arăng mplư, arăng bi mdjiê drei, arăng bi rai drei. Bi phung anăn ñu amâo mâo thâo Aê Diê, phung anăn ñu amâo mâo klei đăo ôh. Snăn. Anăn drei jing phung đăo, leh drei amâo mâo klei gĭr. Drei jing phung anak čô Aê Diê, drei mâo klei gĭr. Asei huă jăm ƀơ̆ng jăm kăp drei klă leh. Nao tuč lăn drei, ala drei, drei amâo čiăng ngă ôh. Mă, drei mâo leh, đam dê, lăn hua, drei, dah drei amâo čiăng ngă, amâo čiăng ngă, anăn. Drei hưp kơ prăk arăng, arăng mplư, msĕ arăng ƀuč tui. Arăng lač ôh, kơ arăng plư ih, arăng lač ôh, leh anăn kâo ƀuh arăng mâo lač snăn ôh. Ya, arăng nao hlăm klei agăm, dơ̆ng kơ tơpô, hlăm êlam dih, klei mĭn. Msĕ si H L, ñu lĕ hlăm klei mplư yang jhat. Ih ƀơ̆ng ih boh anăn, ih srăng jing sa čô Aê Diê. Leh anăn ih srăng mâo klei mngač. Leh anăn leh ih thâo kral klei jăk, klei siam snăn. Snăn sa ñu lŏ ñu lač leh. Tơdah ama khă, Aê Diê khă, mĭn mâo dưi ƀơ̆ng ôh, tơdah mĭn ƀơ̆ng mĭn srăng djiê. Ñu jăk leh anăn. Ƀiădah ôh, yang jhat leh, ih mâo srăng djiê ôh. Anăn jing klei luar kơ ñu anăn. Klei luar. Anăn sa čô klei bi blŭ ñu lač, yang jhat jing ama klei luar, ama klei mplư. Anăn hĭn drei ƀuh phung amâo đăo, phung amâo mpŭ Aê Diê ôh, anăn jing ama klei luar. Tơdah drei ka kluôm hlăm Aê Diê, ñu ăt dôk luar. Anăn hĭn lu phung khua pô mtô, pô mtô, phung anak čô Aê Diê lĕ hlăm klei mplư, hlăm čar dap ngư drei, phung anak Dega drei. Yơh, jăn anăn, ăt wăt čar phung Amer tŭ, čar Amêrika, ăt ñu lĕ mơh. Ñu lĕ klei anăn mơh. Anăn brei drei mĭn wĭt. Brei drei mâo klei khăp. Klei khăp jing prŏng hĭn. Klei khăp anei amâo mâo tui blei hŏng prăk hŏng mah ôh, tơdah mâo klei khăp mơ̆ng Aê Diê, mơ̆ng Khua Yang. Tơdah drei sa čô lui klei khăp Aê Diê, drei mă klei khăp mơ̆ng lăn ala. Si ngă klei khăp lăn ala. Drei sa čô klei ih drei pia knuih, knuih drei ai tiê mơ̆ng mah mơ̆ng klei boh dlô kơ dlô mnuih, snăn. Amâo djŏ mơ̆ng Aê Diê ôh, pô ôh, mơ̆ng dlông ôh. Ti sa klei blŭ hlăm Yakơ kdrêč 3, êlan 16 17 anăn. Ƀiădah klei thâo mĭn biă mơ̆ng dlông, êlâo hĭn jing ngeh, êđăp ênang, thâo mgôp, amâo mâo dua ai, amâo dua ai ngăm ôh. Anăn drei mă klei thâo mĭn mơ̆ng Aê Diê. Drei mă mơ̆ng klei knhâo knhăk mơ̆ng Khua Yang. Klei huĭ mpŭ kơ Yêhôwa jing phŭn klei knhâo, klei knhăk, klei pô tui klei kăn tăk, mâo klei thâo čiăng jăk. Klei bi mni ñu srăng dôk nanao hlŏng lar. Ya yuôm klei bi mneh msao tơngăp. Ya yuôm drei bi čăm bi djik tơngăp. Anăn hĭn truh kơ klei bi blah ngă, hlăm knŏng lăn, bi msua knŏng lăn, bi msua tŭ anei dih, leh jing hlŭn, jing krư̆, krư̆ kđăl čăm ƀing hnei hnua. Anăn hĭn phung Yuăn klin, sa pia Yuăn pia cộng sản anăn, ñu jing drei, jing hlŭn, drei ƀuh ñu amâo mâo jăk ôh. Mơ̆ng đưm đă hra ñu plư drei. Ñu plư leh, ơi drei tuôn drei. Ih ƀuh hĭn leh, hŏng ih blŏk, ih mơ̆ng kơ sor ni, anăn. Leh truh kơ anôk kơ sor phưk, sor ñam, leh jing, si jing. Anak čô ñu ƀuôn sang. Jing ai mang. Anei. Ñu mâo brei, anei, gŏ dlai leh, Yuăn ñu lŭk lŏk mơ̆ng čar dap ngư drei. Ih leh anăn, anei, bi kƀah klei mpŭ Aê Diê, bi kƀah, bi khăp kơ drei. Anei. Lač jăk, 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 Yuăn jăk, Yuăn jăk, jăk. Kơ drei, drei đăm mĭn tŭ kơ. Drei đăm dôk, dah dôk tĭng kơ phung amâo mă đăo ôh. Čih ti phung Yuăn klin ñu amâo mâo klei đăo ôh. Ñu knŏng thâo kkuh rup yang, ñu thâo knŏng čuh ñang, ñu thâo tŭ anei dih ñu. Snăn. Anăn kâo kăč bi mjăl čăk Aê Diê, leh anăn kâo trông mưč mă, hlăm êwa angĭn anei, leh anăn drei mâo sang mâo klei bi mlih, hlăm jih tŭ anăn, amen.